ڈڈیال آزاد کشمیر چ کنکاں پکی گئیاں۔ اتھا کنکاں نی کٹائی جدید مشینری نال ہوئی رہی ہے۔ اے مشین کنکاں نی کٹائی کرنی ہے بیک سائیڈ ساروں۔ چاہے او خادم آباد ہے، چاہے انکڑ ہے، چاہے سیاہ ہے، چاہے چھترو ہے، چاہے پوٹھا ہے، چاہے رائے پور ہے، چاہے سملوٹھا ہے، چاہے پلاک ہے، چاہے کٹھار ہے، چاہے بٹھار ہے، ہر ایک علاقے چ کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے۔ اور کنکاں نی کٹائی ہتھاں نال نہیں ہوئی رہی ہے، مشین نال ہوئی رہی ہے۔ کنکاں نی کٹائی نال ہی کنکاں نی ٹوائی بھی شروع ہوئی گئی ہے، ٹرالی آئی گئی ہے، تے اس نے وچ ہن لدی رہے کنک، ٹرالی آلموسٹ ہی فل ہونی پئی ہے۔ ادھروں کنک کٹھی بھی کرنے پئے تے چیز سٹنے جانے ٹرالی نے اندر، تے ایہہ اگے ٹرالی جاسی ہے گوائی کول۔ کنکاں نی کٹائی اور ٹوائی سو بعد ہن آئی گئی ہے باری گوائی نی۔ بابا گڈیاں بائی رہے، ایک سائیڈ ساروں گڈیاں بائی رہے، تے دوسری سائیڈ ساروں پوہ نکلی رہیا، تے ادھر اے دانے نکلی رہے، ترے سو چار تروڑے دانیاں نے نکلی رہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ ڈڈیال آزاد کشمیر چ کنکاں پکی گئیاں۔ اتھا کنکاں نی کٹائی جدید مشینری نال ہوئی رہی ہے، اور اے مشینری کوئی نارمل مشینری نہیں ہے، بہت ہی ہیوی مشینری ہے اور جدید مشینری ہے، جس نال کنکاں نی کٹائی کیتی جائی رہی ہے۔ اے مشین کنکاں نی کٹائی کرنی ہے بیک سائیڈ ساروں، اور ماشاءاللہ بہت ہی پیاری کنکاں نی اے کٹائی کرنی ہے، ایک لیول وچ کٹائی کرنی ہے۔ اکثر تساں مشیناں تکیاں ہوسن کہ کنکاں بہت ہی زیادہ برباد کرنیاں، خراب کرنیاں، پر اس مشین نال کوئی کنک برباد نہیں ہونی ہے۔ اے کنکاں نی بہت ہی زیادہ بچت کرنی ہے، پوہے نی بچت کرنی ہے اور دانیاں نی بچت کرنی ہے، نال ہی اے گڈی بننی جانی۔ اس نال اساں بندے نہیں چاہی نے، اے گڈی نال ہی نال بننی جانی ہے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر نے ہر گاؤں چ کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے، چاہے او خادم آباد ہے، چاہے انکڑ ہے، چاہے سیاہ ہے، چاہے چھترو ہے، چاہے پوٹھا ہے، چاہے رائے پور ہے، چاہے سملوٹھا ہے، چاہے پلاک ہے، چاہے کٹھار ہے، چاہے بٹھار ہے، ہر ایک علاقے چ کنکاں نی کٹائی ہوئی رہی ہے۔ اور کنکاں نی کٹائی ہتھاں نال نہیں ہوئی رہی ہے، مشین نال ہوئی رہی ہے۔ لوگ ٹائماں نی بچت کری رہے اور اپنی جیب نی طرف تکی رہے۔ پرانے دور چ لوگ کنکاں نی کٹائی کرنے سن ہتھاں نال، پر اج کل لوگ کنکاں نی کٹائی کرنے مشیناں نال۔ اے مشین کنکاں نی کٹائی بہت ہی پیاری کرنی ہے، ایک تے ٹائماں نی بچت اور اس تو بعد تساں نے دانیاں کوئی مٹی نہیں اچھن گئی ہے۔ پرانے دور چ لوگ لانے سن مزدور، لگی جانے سن کنکاں نی دیہاڑے 8 سو 10، خرچہ تساں نا ہوئی جانا سی ٹرپل۔ ہن تساں لاؤ مشین، تے خرچہ صرف ایک بندے نا، تے بس اسی تساں روٹی کھوالنی ہے، اور پیسے بھی زیادہ کنسی ہے۔ اس نے پیسے سوہنے ہوسن مناسب، کوئی زیادہ نہیں ہونگے، اگر ہوئے بھی نا تے برابر ہوسن، زیادہ نہیں ہونگے۔ تے نال انہاں نے تساں تکنے سو نخرے بھی، انہاں دینے سو روٹی بھی، کپڑا بھی دینے سو، سگریٹ بھی دینے سو، پراٹھے بھی دینے سو، چاہ بھی دینے سو، پھر بھی مزدور خوش کونی ہونے سن۔ تے اتھا لاؤ تساں مشین، صبح لاسو، اگر تساں نے 30 بیگھے بھی ہے نا، تے اے مشین تساں نی کنک نی کٹائی کری تے جاسی، ایسے نہیں جان گئی۔ نہ تساں کی اتھا روٹی دین پین گئی، نہ اتھا چاہ دین پین گئی، نہ ہی بسترا دین پین گیا۔ انہاں مزدوراں کی تے بسترے بھی نال دینے پینے، تے نال دو چار کمرے بھی دینے پینے، تے پھر بھی انہاں کمرے پورے کونی ہونے۔ اور اس مشین نال کنکاں نی کٹائی بہت ہی پیاری ہوئی رہی ہے، اور گڈی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری بنی رہی ہے۔ تے گڈی نا سائز بھی نارمل اس نا سائز ہے۔ نکا اگر بچہ چانا چاہے نا تے او بھی چائی سکنا۔ اس کنکاں نی اونچائی بھی تقریباً 2 سو 3 انچ ہے۔ اگر بندہ ہتھاں نال کٹے نا تے او بھی اتنی اچی کٹن ہونی، اس تو گھٹ کون کٹن ہونی ہے۔ جتنی باڑی تساں نی پلین ہوسی ہے، اسی بٹا گھٹ ہوسی ہے، اتنی ہی پیاری کنک کٹن ہوسی ہے۔ اور اس مشین کی کنک چاہی نی ہونی ہے کھلتی ہوئی، جتنی تساں نی کنک کھلتی ہوئی ہوسی ہے، اتنی تساں نی کنکاں نی کٹائی پیاری ہوسی ہے۔ تکنیاں تکنیاں اے خان ٹوٹا مکائی اوڑیا ہے۔ اجا مسیں 2-4 منٹ پہلوں اس نی کٹائی شروع ہوئی سی، تے ہن اس نے وچ کٹائی مکی گئی ہے، ٹوٹا اے مکی گیا ہے۔ تے پاپے اتھوں ہن جائی رہے اپنے اگلیاں ٹوٹیاں وچ، اگے جائی تے ہن اے کنکاں نی کٹائی کرسن۔ اتھوں تے انہاں کنک مکائی اوڑی ہے۔ موسم نی خرابی نی وجہ سوں کساناں نی لگیاں ہوئیاں دوڑاں، نسو نس کسان جائی رہے، باڑیاں نی کٹائی کری رہے، نال ہی ٹوئی رہے تے نال ہی گوائی رہے۔ صبح اس ایریے کنک کھلتی سی، تے ادھے سو زیادہ اس ایریے کنک کٹن گئی ہے۔ ہن انہاں اپنے ٹریکٹر کھڑے، اس نے باسن پچھے ٹرالی، تے ٹرالی لدی نہ اے کن جاسن کنکاں نی، اے کری اوڑسن گوائی۔ کیاں کہ اے کنک اپنی ضائع ہوئی تکی نہیں سکنے۔ ظاہر ہے پورے سالاں نی روزی روٹی ہے، تے اے کنک کسا ضائع ہون دیسن، اس پر کسا بارش پین دیسن۔ اے تاں بارشاں نے موسم وچ وی گوائی ہوسن۔ اس ایریے چ کنک اساں کی کوئی گندی نظر آئی رہی ہے، جس نی وجہ سوں اتھا کنک کافی زیادہ ضائع وی ہوئی ہے۔ اس نے اندر تساں پلونی چیک کری رہے ہوسو، او جو ہے اتھا انہاں کول مشین نہیں پھری ہے، کیونکہ اتھا اس نے چ کنک گھٹ تے بوٹی زیادہ ایسی ہے۔ تے مشیناں وچ اے ہونا ہے کہ اسی کنک بالکل صاف ستھری چاہی نی ہونی ہے، گندی نہیں چاہی نی ہونی ہے۔ جتنی کنک گندی ہوسی ہے، ٹٹھی وی ہوسی ہے، اتنی کنک ضائع ہوسی ہے۔ باقی بنیاں ٹوٹیاں اساں تکی ہے، کنک بالکل صاف ستھری ہے، پر اس ٹوٹے تساں تکی رہے ہوسو ہے، کافی زیادہ کنک ضائع ہوئی ہے۔ اس نی وجہ یہ ہے کہ اس وچ کنک تاں ٹٹھی وی سی ہے، دوسرا اس وچ اے بوٹی کافی زیادہ سی ہے۔ جسا بوٹی ہوسی ہے تاں ظاہر ہے او کنک پکڑ نہیں کرن گیا، اس نی کٹائی نہیں ہون گیا۔ کٹائی اسے ویلے ہوسی ہے جسا کنک بالکل صاف ستھری ہوسی ہے۔ کنکاں نی کٹائی نال ہی کنکاں نی ٹوائی بھی شروع ہوئی گئی، ٹرالی آئی گئی ہے۔ تے اس نے چ ہن لدی رہے کنک، ٹرالی آلموسٹ ہی فل ہونی پئی ہے۔ ادھروں کنک کٹھے بھی کرنے پے تے چائی تے سٹنے جانے ٹرالی نے اندر، تے یہ اگے ٹرالی جاسی ہے گہائی کول، پھر اس کنکاں نی گہائی شروع ہوئی جاسی ہے۔ کساناں نی لگیاں ہوئیاں دوڑاں، کیاں کہ موسم خراب ہویا تے موسم نی خرابی نی وجہ سوں کسان یہ آخنے کہ ساڑی کنک جلد سوں جلد گان جائے، اپر بارش نہ پے، کیونکہ بارش پئی گئی تاں پھر 8 سوں 10 دیہاڑے انتظار کرنا پیسی، تاں پھر جے تاں کنک گان ہوسی ہے۔ سملوٹھے نا ایریا بھی اساں چیک کری رہے ہاں، تقریباً آلموسٹ ہی فری ہونا پیا۔ اکی دکی کنک رہی گئی تاں باقی ڈیم نا ایریا رہی گیا، تاں ڈیم نے ایریا تے کنکاں ہے ہی نیلیاں، اسی تقریباً 8 سوں 10 دیہاڑے لگی جاسن، پھر جے تاں کنکاں نی کٹائی ہوسی ہے شروع۔ اس ایریا تساں تکی ہوسو ہے، سارا کم مشینری نال ہوئی رہیا۔ کنکاں نی کٹائی بھی مشیناں نال ہوئی رہی ہے، ٹوائی بھی مشیناں نال ہوئی رہی ہے، گہائی بھی مشیناں نال ہوئی رہی ہے، تے دانے جے چائے جاسن، او بھی مشیناں نال چائے جاسن۔ تے اتھا ساری جیڑی کٹائی اس واری ہوئی ہے، او مشیناں نال ہوئی ہے، کوئی مزدور نہیں پیا، ظاہر ہے مزدور پیا تاں کم لیٹ ہوئی جانا۔ تاں پاپے ہوریاں دوڑاں لگیاں، بڑی تیزی نال کنک چائی رہے ساری۔ ہن ٹرالی بھرن گے، کیا مشین بھی آئی گئی ہے گہائی نی، گہائی نی مشیناں کھڑسن تاں کنک اے دستی گان جاسی ہے۔ اے ٹریکٹر آلموسٹ ہی فل ہونا پیا، بھرن ہونا پیا، تے اس نے نال ایک اور ٹرالی ریڈی ہے۔ جسا او ٹرالی بھرن جاسی ہے، تے پھر اس ٹرالی کھڑیا جاسی ہے، تے اسی کنک لدی جاسی ہے اور اپنے ٹھیے تے کھڑی جاسی ہے۔ ٹرالی کو انہاں بیک کرن گے، جیڑی پچھا کنک رہی گئی، او کنک چان گے، تے پھر ٹرالی اگے کھڑیا جاسی ہے، اسی فل کیتا جاسی ہے، رسے اسی مارے جاسی ہے، رسے نال او بدھے نے، اسی صحیح مضبوط کیتا جاسی ہے تاکہ ٹرالی جا جمپ لگا تے اس نال کنک ٹہے نہ۔ کنکاں نی کٹائی اور ٹوائی سوں بعد ہن آئی گئی ہے باری گہائی نی۔ ٹرالی ساری اتھا کنک سٹی گئی، دو سو ٹرالیاں جیڑیاں اتھا پیاں ہوئیاں۔ کنک بالکل کالی سیاہ ہوئی ہوئی ہے بارشاں نی وجہ سے، انہاں پر کافی زیادہ بارش اگے ہی پئی گئی ہے۔ تاں ہن انہاں نے پاپیاں نی سپیڈ کافی تیز ہے کہ اس نے اپر ہور بارش نہ پے، کیا کہ اگر اس نے اپر ہور بارش پئی ہے تاں کنک اے بالکل خراب ہوسی ہے۔ اے کنکاں نی کٹائی ہوئی ہے مشیناں، کیا کہ گڈیاں ساری نظر آئی رہیاں سن بدھیاں ہوئیاں رسی نال۔ پاپا گڈیاں بائی رہے، ایک سائیڈ ساروں گڈیاں بائی رہے تاں دوسری سائیڈ ساروں پوہ نکلی رہیا، تاں ادھر دانے نکلی رہے، ترے سوں چار تروڑے دانیاں نے نکلی رہے۔ مشیناں نی انہاں سپیڈ فل رکھی ہوئی ہے۔ انہاں نی کوشش یہ ہے کہ کنک جلدی سے جلدی مکے، اے نہ ہوئے بارش آئی جائے، کنک کٹائی۔ جیڑا کم گھنٹے نا ہویا، او لگا جائے دیہاڑی پر۔ بڑی سپیڈ نال کنکاں نی گہائی ہوئی رہی ہے۔ مشیناں نی سپیڈ 180 ہے اور پاپیاں نی جیڑی سپیڈ ہے، او 180 نی ہے۔ 180 نی سپیڈ نال کنکاں نی گہائی ہوئی رہی ہے۔ ایک سائیڈ سے گڈیاں پے رہیاں تاں دوسری سائیڈ سے پوہ نکلی رہیا تاں ادھروں نکلی رہے دانے۔ پاپا دانے بھری رہے تاں بائی رہے تروڑیاں وچ۔ اے عوام نیاں ساریاں دوڑاں لگیاں ہوئیاں موسم نی خرابی نی وجہ سوں، کیا کہ اپروں موسم بنیا ہوا بارشاں آلا۔ کسے ٹائم وی بارش اچھی سکنی، تاں پاپیاں نی کوشش یہ ہے کہ اے کنک جیڑی اتھے پئی وی ہے، اے بارشاں سوں پہلوں گان جائے۔ تاں پاپیاں نی بڑی سپیڈ لگی ہوئی ہے، بڑی تیزی نال اے گائی رہے۔ مشیناں نی سپیڈ انہاں 180 آلی کیتی ہوئی ہے، او دا نال ہی کنک ہور آئی گئی نے۔ اے دوا تریا دیہاڑا موسم نی خرابی نی وجہ سوں عوام نیاں بہت ہی زیادہ دوڑاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام نسو نس جائی رہی ہے، کنکاں نی ٹوائی کری تے، کنکاں نی کٹائی کری تے۔ تے اتھا وی عوام نیاں دوڑاں لگیاں ہوئیاں۔ انہاں نی وی کوشش یہ ہے کہ اے کنک دستی گان جائے۔ ہن پاپا گڈیاں چائی تاں اگے مشیناں کول کری رہے تاکہ ایزیلی او مشیناں نے اندر اے گڈیاں بائی کنن اور انہاں کی زیادہ انتظار نہ کرنا پڑا، کیونکہ اگر اے گڈیاں دور ہوئی جان تاں پھر ٹائم زیادہ لگسی ہے۔ تے زحمت وی انہاں کی زیادہ کرنی پیسی ہے۔ تے اج نی ویڈیو وچ اساں تساں کی کٹائی وی دسی ہے، ٹوائی وی دسی ہے اور گہائی وی دسی ہے۔ یقیناً تساں اج نی ویڈیو پسند کیتی ہوسی ہے۔ شام نا ٹائم ہونا جانا، پر سٹل اجاں عوام کھیتاں وچ لگی ہوئی ہے، باڑیاں وچ لگی ہوئی ہے، زمیندارا کری رہی ہے۔ اے ترے سوں چار دیہاڑے، ہفتہ اوکھا ہے، تاں اس توں بعد عوام کہر بہی تک کھاسی ہے۔ یا ترے چار دیہاڑے ہونے ہیں دوڑنے والے، تاں اس توں بعد عوام کہر بہی تک کھانی ہے۔ اس ایریا اساں کافی زیادہ پوہاڑیاں دھراں چیک کری رہے ہیں۔ پار تار لگی ہوئی ہے، او دا پار تار لگی ہوئی ہے۔ اے ماڑے لے بہت زیادہ بیچنے والا ہی ہے۔ یا تاں تازی تازی کنک گان ہوئی ہے، یا اے پوہ بیچنے والا ہے۔ کیونکہ اس نے کول دانے پے، تاں سو اے کنک مسے مسے ہی گان ہوئی ہے۔ موسم نی خرابی نی وجہ سوں ماڑے لے انہاں اے مشین کھلائی، کیا کہ اساں کول اس نے کنک وی چیک کری رہے ہاں۔ او پار تار پئی وی ہے۔ او وی ماڑے لے بیچنے والی ہے یا کنک اج کی گان ہوئی ہے۔ ہوا کافی تیز ہے، جھلی رہی ہے، جس نی وجہ سوں پوہ کافی دور دور جائی رہی ہے، ریہہ کافی دور دور جائی رہی ہے اس مشیناں نی۔ باقی انہاں تیاری کرنے آں گھراں نی طرف۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کرے، بہت جلد تساں نی خدمت کی نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔